La tamu na Miri Yehu Karitu, na pulung na parongunda la lodu yena, rukuna, na wuana na hambila. Weling la hurat Epihu kawudu 5, ndalar 6 lupa la ndalar 20. Na papatandanda, ia duyaka na ndalar 9, wuana: Nadu ba weling la hari tumu nudu hina hunga na parai ruku na mahamu, na madeni dangu na matanji la mata na i Ala. Angu buhangu la tamu Miri Yehu Karitu. Ningu pangerang dai na mawana, na pingi ai tatandaya weling la wuana. Na pangerang yena lupa nahu mapa. Kanadu na padening ma nggara ya na papatakana. Na matulihya na hurat Epihu yena, napaniya hama na nuna kawai. Yaka ningu haatu tau na mamangaku wikina ba naluri hambila, napangeranya na pingi ai, na wuana ia duya na mahamu, na mapatubang, dangu na mapadeni. Ruku yena, ambu takudu eti du. Ba taitaya, ba tailuya na wuana. Hama tuna na wuana hawutuan yena, nda ia aya rukuna dangu. Tapi rukuna na mahamu, na mapaihiku. Na mahamu, na mapatubang, dangu na mapadeni, nuna ia duyaka na mapaihiku. Ia ba tuna nu, mbuanda na tau na mamangaku wikina ningga la luri na mahambila, na mangga pahamunya na huri lurina. Ruku pingi ai na mawua, nda ia baya kana wua tuna be. Na pingi ai kada wua hamu, papiara angu uru pahamu dan padeni budi. Na matulihya na hurat Epihu, ba natulih mananyaka ruku nggara ya budi na papalaku, nduma mangganya na huri luri lupang kangalanya na wuan, ba ana hambilata. Angu buhang la tamu Miri Yehu Karitu. Kiring la lodu yena, maiwa kata mangganya na huri lurinda. Ingatuya, na tau harani, na tau karenja, ia duyaka na pingi ai na maningu wua na mahamu, na mapatubang, dangu na mapadeni. Ba ia aya na matuna nu, na tau hina tandaya na tau harani ba ana hambilaya. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.